Adat na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu, ihuthononta ma antong sian pudi. Di bagasan pinggan panungkunan on, na marisihon parbue pir, boras sipir ni tondi. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, luju-luju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Di atasna demban tiar, napuran sirata bulung. Asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan, di hita saluhutna tumpahon ni Amanta Debata. Na marisihon ringgit sitio soara, na tinopa ni pamarenta, hasoloan ni inanta soripada, sipalas roha ni amanta raja. Alatanta ma on tutu martangiang tu adopan ni Debata, asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamu Raja Manihuruk mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu, raja nami. Di atasna tanggo-tanggo na bolon, alatanta ma on tutu asa anggiat tu joloan ni ari on, di na naeng mamungka partuturon hita, hami Raja Siahaan, suang songon i nang hamuna Raja Manihuruk, tu tanggona ma antong partuturonta tu joloan ni ari on, marhite ianakhonta, i ma di na laho manjalo, naung manjalo pasu-pasu parbagason apala di bagasan sadari on. Antong amang boru, sahat ma hujalo hami pinggan panungkunan on. Jadi di hita na mardongan tubu, asa taparsiak tingki, annon ma tabagi i te. Mauliate ma amang boru. Gabe ma raja nami. Andorang so humulai hami manise hamu amang boru, denggan ma bulung ni situlan gabe bulung ni simarhalosi. Ba pasahaton nami do pinggan panungkunan on, asa gabe pinggan pangalusi. Boru nami, pasahat hamu jo tu raja parhata ni paranak i. Nunga sahat amang boru? Nunga be tulang. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, di ari na uli, di bulan na denggan, di taon na tangkas on, marpungu hita tutu di tonga ni mangajana on, alaman pangantaran ni anak, pangantaran ni boru, singkat ni alamanmuna amang boru Raja Manihuruk. Mauliate do pasahat hami sian hami hasuhuton parboru marga Siahaan. Las do roha nami di panjangkonmuna di haroro nami tu tonga ni alamanmuna on, marhite panomu-nomuonmuna nangkin minar-minar do nang pardompahanmu. Alani tung las do roha nami di panjangkononmuna di haroro nami di bagasan tingki on. Marnatampak do hami dison na mardongan tubu marga Siahaan, rap dohot bona ni hasuhuton na ro sian Pematang Siantar, pinasada ni holong parmudaron pinompar ni ompu nami na gabe Somba Debata, rap mangudurhon do hami na mardongan tubu boru dohot bere nami na adong di Pulo Batam on. Alani amang boru, suang songon i nang dison do raja ni hula-hula nami mandongani hami marhite haroro nami di bagasan sadari on. Antong amang boru, di naung simpul hita tutu marsipanganon, mangkona ma i amang boru, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo pinangan do asa sinungkun. Di hata daulat ni sipanganon naung taparsaulihon i amang boru, di naung bosur hami tutu mangan indahan na las sagat marlompan juhut na tabo, suang songon i nang sombu nang uas nami marhite aek sitio-tio na pinatupamuna i, amang boru, mansai las do roha nami. Ai disi do gandina, disi do nang gandona, disi do daina, disi do nang tabona, sirsir sirana, hona do nang dohot asomna. Asa sipasindak panaili ma i antong i sipanganon parsaulian naung pinasahatmuna i amang boru, jala sipaulak hosa loja. Jala bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma antong hami na manganhon, tu gandana ma hamu na mangalean. Alani amang boru, na manungkun ma hami di sintuhu ni sipanganon masak naung taparsaulihon i amang boru. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Mauliate ma di hamu hula-hula nami raja i marga Siahaan. Mauliate ma di hita saluhutna, lumobi ma di Debata Jahowa. Sian manogot ni ari sahat tu partingkian on, nunga diramoti hita, diiring-iring langkanta, rap marlas ni roha hita, i ma di na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon ianakhon nami na gabe helamu dohot borumu na gabe parumaen nami. Di na manungkun ma nuaeng hula-hula i taringot sintuhu ni sipanganon masak naung taparsaulihon i. Hata ni na matua na mandok raja nami, marbau tanduk, marbau holi-holi, godang sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Sai pamurnas ma tu daging, saudara tu bohi, sipasindak panaili ma antong sipaneang holi-holi. Raja nami, raja bolon, dung dihatahon raja i nangkin nunga bosur raja i mangan indahan na las, dohot minum aek sitio-tio, dohot juhut na marsaudara i. Las situtu roha nami, raja nami, sian hami pamoruonmuna marga Manihuruk, asa dohonon ma tutu songon hata ni na matua, asa bagot ma na marhalto, na diagatan di robean. Horas ma saluhutna amanta raja dohot inanta soripada na manganhon, lam tu gandana ma di hami pamoruonmuna na mangalean. Emma tutu. Raja nami, raja bolon, ianggo hata ni sipanganon masak naung taparsaulihon i raja nami, panggabean parhorasan do raja nami, sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma amangboru na burju. Las roha nami umbege alusmuna i di hata ni sipanganon naung taparsaulihon i, tutu asa panggabean parhorasan do hatana. Laos hami pe amangboru, hatahonon nami do tong, di na ro hami nangkin pasahathon dengke simudur-udur, dengke tio, dengke sahat tu hamuna pamoruon nami raja Manihuruk. Songon dia pe angka dengke na mokmok na hupasahat hami amangboru, pinta-pinta nami ma tu adopan ni Debata asa sahat ma panggabean sahat parhorasan tu hamuna saluhutna hasuhuton paranak raja Manihuruk. Tio ma antong songon mata ni mual, tiur songon mata ni ari, rondang songon mata ni bulan panidanmuna tu joloan ni ari on. Jala di hata ni dengke na mokmok, suang songon i dengke simudur-udur naung pasahat hami amangboru, asa sititi ma sihompa hodong lais ni ruma. Molo tung songon i pe amangboru na boi hupasahat hami dengke tu hamuna pamoruon nami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Ia tung na maralus ma tutu amangboru nangkin di hata ni sipanganon i, panggabean parhorasan do hatana. Alai amangboru, hata ni na matua do na mandok, sai marangkup do na uli, sai mardongan do na denggan. Di siangkup ni panggabean parhorasan di ulaonta sadari on amangboru, sadia ma siangkupna, jala dia ma siudurna songon na mardalan. Mauliate ma di raja i, di na manangkasi ma nuaeng raja i, raja i marga Siahaan, tu hami marga Manihuruk, taringot situtu ni sipanganon masak na taparsaulihon i. Sitangkas ni panggabean parhorasan i, asa tangkas tutu uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hita maduma, tangkasan nang mamora. Asa siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan, sitangkas na uli, sitangkas na denggan i, tarsongon on ma sitangkasna raja nami. Di na sogot, di na mamuhai hita, i ma marhite ulaon sibuhabuhai, nunga rap martangiang hita tu Amanta Debata asa anggiat ulaonta di na mamuhai na uli, mamuhai na denggan, di na laho mamboan anak nami na gabe helamu dohot borumu na gabe parumaen nami. Tu joro ni Tuhanta marhite naposona i di na laho manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Laos sahat di tingki on raja nami, nunga rap di bagasan las ni roha hita marhite adat na hupasahat hami songon somba ni uhum nami marhite juhut na marsaudara i. Alani raja nami, laos di partingkian on ma na naeng pasahaton nami songon somba na gok tu raja i, hula-hula nami marga Siahaan, i ma songon panggohi ni sinamot di naung marhata sinamot hita di bona pasogit di ari naung salpu. Alani raja nami, tung na mangido mangelek do hami sian hami pargellengonmuna marga Manihuruk. Tung annon pe, molo tung pe sali mangelekhon hami tu raja i annon, songon panggohi ni sinamot na godang i, uli las ma roha ni raja i. Tarsongon i ma sitangkasna raja nami, sidok boti ma hami marga Manihuruk. Mauliate ma amangboru, las roha nami tutu umbege alusmuna i. Sada siangkup ma songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Naung rap mangudurhon tutu anakmuna naung gabe hela nami, boru nami naung gabe parumaenmu, marhite na manjalo pasu-pasu parbogason marhite huriana. I ma tutu, amangboru, molo magodang bulu godang, denggan ma i antong baen hite-hite. Molo adong di jolo niba antong boru magodang, denggan ma i antong asa hot ripe. Asa tubuan lak-lak antong tubu singkoru i di dolok ni Purbatua, tubuan anak i antong tubuan boru, donganna antong sahat tu na saur matua. Jala laos diudut i, amangboru, mandok muse, laos di tingki on ma hamu pasahathon adat na gok tu hami hula-hulamuna marga Siahaan. Alani, amangboru, ba nunga pitu lili nami paualu jugia nami, nunga uli nipi nami, ai gohanmuna ma hajut nami marhite sinamot ni boru nami. Alani, asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma hatahon, amangboru, bilanganna na godang i, amangboru. Boti ma. Mauliate ma di raja i, raja na burju, hula-hula na burju. Andorang so pasahat hami songon panggohi ni sinamot na godang i tu raja ni hula-hula nami, songon i ma tong tu hamu saluhutna, raja ni tutur nami, hula-hula nami, raja i Sibarani Partano Naiborngin, tulang nami, raja i Silalahi Silahi Sabungan, bona tulang nami, raja i Malau Silau Raja, Malau Raja, tulang rorobot nami, raja i Siagian, dohot di hula-hula na marhahamaranggi, raja i Limbong Mulana, raja nami, raja bolon, ompung doli, ompung boru, sibaso na burju, sibaso panuturi. Di ari naung salpu, di bona pasogit, raja nami, nunga marputus saut hami dohot hula-hula nami, raja i marga Siahaan. I ma na marhata sinamot, sinamot ni borumu, sinamot ni beremu, sinamot ni pahompumu, i ma godangna 35 juta rupiah. Di tingki na marhata sinamot nunga hupasahat hami songon patujolo ni sinamot, i ma godangna 30 juta rupiah. Jala di partingkian on ma, di pogu ni alaman nami on, pasahaton nami songon panggohi ni sinamot, i ma godangna 5 juta rupiah, tu hula-hula nami, raja i marga Siahaan. Songon i ma hupabotohon hami tu hamu saluhutna, raja ni tutur nami, ompung doli, ompung boru, sibaso panuturi di hami pargellengonmuna marga Manihuruk. Songon i ma, raja nami, raja bolon, raja na burju. Naeng borhat ma hami pargellengonmuna pasahathon songon sinamot, panggohi ni sinamot na godang on tu jolomu. Boha, raja nami, nga mangarade raja i? Santabi jo, amangboru, nangkining hami manungkun tu angka hula-hulamuna dope dialusi hamu. Tu hami ma jo muse alusi hamu, amangboru. Mauliate ma di raja i, raja i marga Siahaan. Songon na paduahali hami manghatahon, raja nami, di ari naung salpu, di bona pasogit, nunga be rap mangkatai suhut paranak dohot suhut parboru, taringot sinamot ni parumaen nami, i ma godangna 35 juta rupiah. Jala di tingki na marhata sinamot, nunga hupasahat hami songon patujolo ni sinamot, godangna 30 juta rupiah, rambu pinudun, jala di partingkian on ma di pogu ni alaman nami, pasahaton nami songon panggohi ni sinamot, i ma godangna 5 juta rupiah nai. Songon i ma sahatna, raja nami. Sidok boti ma hami. Mauliate ma, amangboru, nunga tangkas be hutangi hami. Jadi andorang so huundukhon hami, hami pe pasahatonnami do tu horong ni hulahulanami. Alai didok sada pangidoan di hamu, raja ni hulahulanami, hulahulanami Sinaga, tulangnami Turnip, bona tulang Sijabat, suang songon i nang tulang rorobot Tinambunan dohot hulahula na marhahamaranggi. Rajanami, molo tung pe pangumpolan, ala hulahula Sinaga annon na mangolophon, naung sahata ma saluhutna ate, rajanami, marhite hita i partingkian. Jadi songon i ma, rajanami, di hamu hulahulanami Sinaga. Ala ibeberemuna ma nuaeng na muli on. Aturanna nian, ingkon tangkas hamu manjalo sinamot, tangkas sian pamoruonnami Manihuruk. Alai nunga elek hata nasida mandok, rajanami, di ari naung salpu nunga marhata sinamot di bona pasogit, pasahaton nasida ma sinamot ni ibeberemu, godangna 35 juta rambu pinudun. Jala di ari naung salpu nunga dipasahat nasida bohina 30 juta, 5 juta ma pasahaton nasida di tonga ni mangajana on sadari on. Alani, rajanami, andorang so huundukhon hami, pos do rohanami di paneronmu jala panolopionmuna, pasahat hami tu hulahulanami, Raja Sinaga, jala laos nasida ma mewakili saluhutna hulahula. Boti ma. Ia, jadi dos ma rohanta di hita saluhutna horong ni hulahula sian toru sahat tu ginjang ate, amang. Sian ginjang sahat tu toru. Jadi mauliate ma di hamuna raja ni pamoruonnami, amangborunami Raja Marga Siahaan. I naung mangido panuturion hamu tutu di taringot ni i ma somba ni adat, somba ni uhum ni pamoruonmuna tu hamuna raja ni pamoruonnami. Nunga las rohanami, jala nunga balga be nang rohanami. Alani amangboru, jangkon hamu ma di bagasan las ni roha. Sidok boti ma, mauliate ma. Mauliate ma, tulang. Songon i ma di bona ni hasuhuton. I do ate di angka pangkataion. Mauliate ma. Mauliate ma, amangboru Raja Manihuruk. Jadi nunga huandarhon hami nang tu hulahulanami. Suang songon i nang bona ni hasuhuton. Toho do i na nidokmuna i di angka pangkataion di ari naung salpu. Alani, ala naung dipasahat hamu do tingki naung salpu 30 juta patujolo ni sinamot. Sadari on pasahat hamu ma panggohina godangna 5 juta rupiah. Paborhat amangboru ma. Mauliate ma, rajanami. Ai sontong pengawalna ate, rajanami. Satu ma. O, marpengawal iba hamu. Pengawal do, rajanami, molo borhat raja ingkon adong do pengawalna. Ai ma sai las roha mamereng amangboru Raja Manihuruk on. Alani di hita saluhutna nunga sahat dison tajalo sinamot ni borunta godangna 35 juta rambu pinudun. Jala di ari naung salpu nunga sahat tu hasuhuton 30 juta, 5 juta nama panggohina di bagasan sadari on. Alai jolo hubilangi ma jo, amangboru, ate. Gabe, tulang, gabe. Molo lobi annon hupaboa be. Olo, tulang. Ia, hubereng pas do bilangbilangna. Alani las mauliate ma amangboru tong, asa ison do pengawalna. Inang uda dohot bapa uda, dison nunga sahat tajalo sinamot ni borunta i. Godangna 35 juta, 30 juta di ari naung salpu, 5 juta ma panggohina di bagasan sadari on. Alani las ma roham, bapa uda dohot inang uda, manjalo sinamot na godang on. Boan ma di bagasan tangiangmu, asa anggiat helanta dohot borunta gabe keluarga sibuat sangap i antong di tongatonga ni keluarga besar Manihuruk. Suang songon i ma nang di tongatonga ni keluarga besarta Siahaan. Alai nang uda, timpus dainang ma sinamot na godang on, amporik do na marlipik, onggang marbabang, gabe do parboli na otik, gabe do parboli na godang, asal ma tongtong marsihaholongan di bagasan Tuhan. Emma tutu. Gabe ma jala horas. Suang songon i ma, amangboru. Gabe ma, tulang. Andorang so husauri. Jadi asa gurgur panggabean, gurgur parhorasan. Pasahat amangboru ma jo panggurgurina i. I do. Pasahat husangkun ni hulahula i, pasahat. I do. So ma baen. Nga adong ingaranna i so. Mauliate ma, amangboru. Gabe ma, tulang. Jadi naung sahat tong, hujalo hami somba ni adat, somba ni uhum sian hamu raja ni pamoruon nami, Raja Manihuruk, sinamot ni boru nami godangna 35 juta. Hualashon hami ma i, jala tangiang nami ma tu adopan ni Debata, Tuhanta ma mamasumasu hamuna keluarga besar Manihuruk tu joloan ni ari on. Tu dolok hamu antong dapotan ampapaga na lomak, tu toruan hamu antong dapot mual na tio. Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Alani amangboru, hata ni sinamot nangkin rambu pinudun, tauduti ma ra tu suhi ni ampang na opat i, ate. Gabe ma, raja nami. Iyo, alani pasahat amangboru ma. Ai do i. Suhi ni ampang na opat. Pasahat amangboru ma parjolo tu sijalo bara. Bapa uda ni parumaenmu. Sijalo bara. Sijalo bara. Godang-godang pasahat hamu. Nga sahat? Godang ni tulang. Mauliate. Pasahat hamu ma tu simolohon. Simolohon. Iboto ni parumaenmu. Simolohon. Ah, torhitsa-hitsa hita manjalo. Godang-godang tajalo. Ai barita ni lampedang mardangka bulung bira. Anggo haburjuon ni Raja Manihuruk on tarbege do sahat tu dia. Gogo manjalo do hita. Unang gabe talu manjalo, ate. Jadi pasahat hamu ma jo muse, alai santabi jo, tu hulahula nami, tulang ni parumaenmu. Alai raja nami, on sian suhi ni ampang na opat dope, raja nami, i ma panandaion, annon pasahat hami pe muse tu hamu. Tu dia ma hasahatanna? Nga godang, tulang. Molo hurang paboa hamu, tinggal manjalo do hita. I do, burju-burju do Raja Manihuruk on. Na parpudi ma, jadi on nga godang parompa suda, parorot parumaenmuna on. Alani tangkas baen hamu, amang Manihuruk, tu parorot. Namboru ni parumaenmu. Ndang binoto be, amang, na sadia godang parompa maribak marorot on na jolo. Namboru. Dia ma nasida, tulang? Namboru ni parumaen nami on. Ada? I do. Nga tangkas, amangboru? Nga tangkas be, tulang. Mate. I do. Jadi, i ma ate, suhi ni ampang na opat. Goarna pe suhi ni ampang na opat. Berarti opat do tong, kan? I do. Jadi, sahat ma tu panandaion. Gabe ma, tulang. Amangboru. Jadi, parjolo ma tu bona ni hasuhuton. Ala ro do dison nuaeng hasuhuton manangkas na sian bona pasogit, nga mampit nasida manggorahon, boha, pinasahat ma tu dongan tubu nami na ro sian Pematang Siantar. Mauliate ma di hamu dongan tubu nami, anggi doli, ompung doli nami na adong di luat on. Na patureturehon dohot na maniroi di adat pardongansaripeon ni borunta di apala sadari on. I do tingkosna tutu, amang boru. Ala sian bona pasogit hami na ro on, jala na hugorahon annon dison do sude jolmana. Na manguduti, pasahat hamu ma tu amangudana, apala amangudana Bapak si Jese. Iya. Nion ma inanta. Anggo Bapak si Jese ahu do i. Pasahat hamu ma tu tulang nami Turnip. Pintor boan hamu hian nian, amang boru, asa unang loja hamu tu son tu son. Pasahat hamu tu bona tulang nami Sijabat. I do. Olo, lot ma jo. Olo, olo, olo. I nama baru tu hami nama. Mauliate ma. I do. Jadi, ala adong do di Pulo Batam on bapatuana. Ala on do muse na gabe among ni boru nami on di Pulo Batam on. Tangkas baen hamu. Pasahat hamu ma tu bapatuana Ama Juan Siahaan. Tangkas baen hamu, amang. Nga tangkas i, abang? Pasahat hamu ma muse tu ama ni Prendi Siahaan. Pasahat hamu tu ama ni Palen. Jalo ma i pasahatanna on. Olo. Pasahat hamu tu bapaudana na di Pulo Batam on, ama ni Opika. I do. Jadi, amang boru, ala onom ompung nami na maranggi. Jalo, pasahat hamu ma jo tu Ompung Juan. I do, pintor boan hamu ma jo, amang boru. Pasahat ma tu ompungna Ompung Juan. Pasahat muse tu ompungna Ompung Egi. Jalo ma, ma tua, pasahat ma annon. Ompung Egi, Egi. Ompung ni si Rut. Ama Resmi. Jalo ma tua, pasahat annon. I do. Iya, olo. Ompung ni si Opika. Pasahat on tu amang uda. Ala on nama ompung siampudan, ompung ni si Paima, ndang adong dope pahompuna, alai nunga mangoli nian anggikki, pasahat, pasahat i ama ni Opika. I do. Sahat ma tu namboruna. Namboruna on godang. Pasahat hamu ma tu ama Selma Situmorang. Jalo i lae. Ama ni Pani, jalo i. Ai ho nangkin nunga sahat parorot i tu ho? Oh. Ama Grace Tampubolon. Jalo i ito, tor jongjong, tunjuk tangan, hatop-hatop. Ama ni Yohana Simorangkir. I do. Apala namboruna dope on. Ama ni Letisia Situmorang. I do. Ama Tesa Sitinjak. Jalo i Pak Juan, Ompung Juan. Si Tesa, mana si Tesa? Iya, minta. Ama Putra Sirait. Pasahat hamu. Ama Repan Nababan. I dia nangkin ito i? I dia nangkin ito si Repan i? Ai ito si Repan. Jalo ma, jalo ma ito i, omak tua, pasahat annon, disan do jolmana i. Ompung ni si Kiel boru Siahaan. Ompung si Kiel boru Siahaan. Pasahat jalo i, i do daba namboru hasian. So tung gabe adong on, no ilagai ho annon au. Jadi nangkok ma muse hita tu ginjang ate, amang boru ate. Pasahat ma tu pomparan ni ompung nami, Ompung si Julu boru bere ibebere, i tor tolu ma lek hamu. Ompung si Julu boru bere ibebere. Jalo i bang. Ala ho siabangan, ho manjalo i. Ompung Sitorang boru bere ibebere. Jalo i. Pasahat tu son, amang boru. Pasahat tu son amang boru. Ompung Siardin boru bere ibebere. Jalo i. Omak tua parpudi on, siampudan ma ibana. Da? Jalo i, ama ni Opika. Ompung Simarolop boru bere ibebere. Jalo i, ya, nian. Ei, inang parsonduk bolonku, na maraek, na matonu, na basa. Jalo i. Ompung Sibongguk. Jalo i omak tua. Oi, omak tua Indonesia. Eh, Indonesia on pe. Bege, jalo. Pasahat i do. Pasahat hamu ma tu boru bere ibebere nami. Jalo i lae. Bere ibebere, pasahat hamu. Pasahat hamu ma muse tu natua-tua ni huta na huboan hami sian Siantar. Natua-tua ni huta na huboan hami sian Siantar. Jalo ma. Ai natua-tua ni huta do tongon i san. Jadi, amang boru, marsantabi hami di hamu. Gabe, Tulang. Ala sian bona pasogit hami. Ala adong do dongan huta na maringanan di luat on sian huta nami. Pasahat hamu ma jo tusi. Dongan huta nami sian Siantar na adong di luat on. Lehon hamu ma tu hula-hulangku Sidauruk an. Sidauruk. I do. Apala tetangga do i, nang pe hula-hula. Nga tangkas lae. Gabe jala horas.